Tun dia cerita mada re ama. Oh, tio si na'e jenggo. One dou kalila ana dou ke. मुझे दोस्ती, मेरी शादी तो शर्फिया है पापा जी। Nana ka ana ita Ama la One. Ha? Oi, la Ali, ake la Ali. La Ali be? Ngara tembe mandake si satumba ba amba-amba bodi ama ede. Paina piti kone ama re ka gaga ake ni, ni kani kano. यार मुझे, प्यार मुझे यार ट्रैवल है, अपनी शादी यार मुझे यार ट्रैवल मुझे कहाँ है। ट्रैवल का है? यार, ट्रैवल है। Kita hompa di wa'a India, dou India ke. नहीं, तेरा नहीं Google Map है, प्यार के इशारा तुम्हारी जान है। Ina, de pas tunggai Google Map Ali no de pas de ganu. Pes dou e. मेरा जान है तुम्हारी जान, जान। Oh, de ana Ama la One ngupa ando ni. De bade mu uma na, mai, mai. Hah? Roto ke. Aca nana, ruku-ruku tantu ruku ni. शुक्रिया, शुक्रिया भैया, शुक्रिया भैया। Terus ku syukur. Nuntu India ke ni dah. Yang ngupa maki pa ma nahu. Ayo dah. Dekat, oh, kita. Ede hompa oto dou India ke. मेरा प्यार है भैया है। Iyo, ake uma la Sarfia ta ke, ana Ama la One. Mai ba ko pe. शुक्रिया भैया, शुक्रिया भैया। Na kado-kado nuntu e. Mai. Iyo. Mai. Ama la One. Ama la One. Eka, wara tamu ke. Cou e? Iyo. Ama la One. Iyo. Eh, wara tamu ke. Tamu dari India. Cou? Wara mai tamu dari India nggahina. Na ngupa ana ita. Hah? Bau ana nahu, wara paman. Mana wana, etang yo dada, au ncau ngarana re. Ya cou si ma mai miri mora. Ipi kenggambi kana na tau wali. शुक्रिया पापा जी, शुक्रिया। Au sana tau ke. Men, e wali rabi edi nahu wali. Dou India, dou India. तुम्हारी प्यार, नाम था तुम्हारी जान। Au seturu mede romanu. शुक्रिया पापा जी, शुक्रिया। शुक्रिया। Syukriya au? Mai, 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 syukriya, syukriya, Romi. Syukriya, wala kenggihi. मेरी जान है। Ini, mai, mai, janu, janu, tedere. Janu au? मुझे प्यार इंडिया है, मैं, तू, मैं इंडिया है, पापा जी। इंडोनेशिया है। Mai, mai, mai nuntu India, ludung pardama, lalo manar nggahina nahu. Eka moda nggomi dou India. मेरी मोहब्बत है। मोहब्बत है या पापा जी। Muhabbat, muhabbat, tedere. Au si nuntu dou ke? Raho mpa ku ra oto kiri kanan na sia ke. Na mai ngupa ku anamu ke. Teni foto anamu si. Au si jenggo, tepu jenggo. Wa'ura bune mbe'e mpa jenggo ana dou ke. Bune yang bisa di ndai ke. Aina dunggi-dunggi, kena hure. Dou au si ma mai ke? ना जानू है के भैया। Ina sama dro ka awal di sini nunggu ke. Muje, muje, muje bene dulu. Ndake, ndake, doho, doho. भाई, पापा जी, जाने जा है, मेरी मजबूरी है, लको तूने नहीं जाना है भैया। Ngono ni kana ita ngono ni. अच्छा, अच्छा, नहीं, नहीं। अच्छा, नहीं। Eh, aina miri mora. तुम पागल, तुम पागल। तुम, तुम। नहीं, नहीं। Iya, iya, doho bene si. Au si ma ndake? Wara haba? Wara. नहीं भैया, नहीं। पापा जी, मेरी है, जानवा है तुम्हारी, मेरी मजबूरी है। पापा, तूने नहीं जाना है भैया। पापा, तूने? पापा जी, आप मुझे नहीं है, प्यार मोहब्बत है, शादी नहीं करोगी है पापा जी। E, pembantu jalan abek. Au si ede na tunggu. मुझे नहीं है, शादी है, करोगी है, शादी है पापा जी। प्यार मिलने तुम्हारे यार, पापा जी। Oh, ndede ku lao. अच्छा लड़की न तुम जाना ना हूँ, वो मरती क्या कहना? भैया, मुझे नहीं लगता है, नहीं तुम्हारे है भैया। Wah, tinan so dinan, tinan di pintu. Terus kau lu nungguin. Wala. नहीं, apa लड़की, rongko dola, rongko dola, rongko na bau. नहीं पापा जी, मैं तुम्हारे तो इंडिया है, मुझे तो इंडोनेशिया है, मुझे दोस्ती, मेरी शादी तो सर्फिया है पापा जी। ओ, अच्छा लगा? नहीं भैया, मुझे शादी है भैया। नहीं, नहीं। तुम पागल, तुम पागल रहे हो। ए, तुम पागल, तुम पागल। नहीं, मुझे हक है तुम्हारे प्यार शादी है। मुझे नहीं, अली खान है। अली खान? ये पापा जी। ओ मेरे रब्बा, तेरे या शुक्रिया, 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 शुक्रिया। भैया, भैया, मुझे नहीं है तुम्हारे ये भैया, भैया। Nah, ipi bingung na ama Lone. Baya, baya, au baya? Ena baya, baya, kombi wara sasongo, kena au kerambe. Kombi? Dou, dou, dou. Anu tu. चोरी चोरी, चुपके चुपके। शाहरुख़ खान, संजय दत्त, सैफ़ अली खान, आमिर खान है। नहीं पापा जी, चोरी चोरी नहीं, चोरी चोरी। मैं नहीं अली खान पापा जी, मुझे नहीं शादी करोगी सर्फिया। Sarfia? Hah? Mai ni ana. Ama Lone ake. Hah? Oi, la Ali, la Ali be? Hah? Oi, iya, di be ni? Ina. Oh, wara take, mai ra. Tu dia cerita mada re ama. Oh, ina e, te tio si nahu jenggo, one dou kalila ana dou ke. Te cece nahu poda. Bintang India, bubune la Shah Rukh Khan. Te jenggo ra sasongo ake si. Mulai dou kalila. Mai, mai, wara di ngoa, wara di nuntu, pitaran lagi. Oh, mai, mai, mai. Jenggo ade adi ke. Iya, baya, baya, baya nggomi ka, au na, wati loa ka'ao na, baya, baya nggomi. Baya. भैया, मुझे प्यार है। Nah, de. Ipi ja ra kempa tada ama Lone ni. Kombi ti ca'u na di dou India ake ni, oi. Ana baya, baya nggomi. Baya, baya, baya tu, coba ama Lone bania. Ca'u na, ti ca'u na dou ma gambi ke. Ama Lone. Sarafia, de au si mai kai dou India ka? De kombi lirin ka Sarafia e. De kombi doho mai dou ka. Au re ham dou dou ma mai ka. Ha? Kombi lo mai au sia ka. Ana mai au, au Sarafia e, eda si ma nahu kombi maan ka. Na mai raho nika ku eda kelar mai ka si. Sabune piti dou ra ngaha mu ana e? Ina, ana e. Jujur ja pa ana e. Sabune piti dou ra ngaha mu e? Oh, mada re ama e ti wara raka piti. Mai kutu be, kutu be, take. Kacembu uma kani wa'i kai uma nahu ke. Sinara wali kandondo ma nggambi bune mbembo ede. Ne'e kanika labo ana nahu, labo ana nahu waura wara dou ne'e na. Waura jodohkan ma nahu si. Ama, mai wali ku sanda wali. Te sanda kone pabeli pandai kone sanda. Ana nahu ka waura jodohkan ma nahu. Pai na bini piti dei tas, de kanika mo kone amarai ake bau. Wala alasan nahu de. Ngoa alasan na waura jodohkan, waura jodohkan. Pai na piti to'i. Oh. Waura kanika sara'i mo aku ni amarai ake. La, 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 pesa beki. Sambati dei ke dana do de, wa'a na kandondo ma nggambi de. Sarfia! Lu'u maru, lu'u maru. Lu'u maru, lu'u maru. Ayo. Boleh, aku tak dengar. यार है इंडोनेशिया है मम्मी जी, कह रहे सर्फिया है, मुझे दोस्त नहीं, प्यार करेंगे हम।